ସବୁ ଚାଷୀ ଭାଇମାନକେ ମୋର୍ ଜୁହାର, ଜୟ ଜଗନ୍ନାଥ, ଜୟ ମା ସମଲେଇ। ମୁଇଁ ଓମ୍ ପ୍ରକାଶ, ଆପଣଙ୍କୁ ସ୍ୱାଗତ କରିଛେଁ ଓମ୍ ରିଭ୍ୟୁଜ୍ ଆଣ୍ଡ ଭ୍ଲଗ୍ସର ଗୁଟେ ନୂଆ ଭିଡିଓରେ। ଆଜି ମୁଇଁ ଗୁଟେ ଫିଲ୍ଡରେ ପହଞ୍ଚିଛେଁ, ଜଣେ ଚାଷୀ ମତେ ଫୋନ୍ କଲେ, ଡାକଲେ, ଆଉ ଲୋକେସନ୍ ହଉଛେ ଆଡ଼େନଡୁଙ୍ଗରି, ଆମର ବଲାଙ୍ଗୀର ଡିଷ୍ଟ୍ରିକ୍ଟ ହିଁ, ଆଗଲପୁର ବ୍ଲକ୍। ଆଉ ସେ ଚାଷ କରସନ୍ 11 ଏକର ଏରିଆରେ, ଆଉ ସେ ନୂଆ ନୂଆ ଟାଇପ୍ର ଚାଷ ମାନେ କରସନ୍। ଦେଖିପାରୁଥିବେ, ଏବେ ଆମେ ଅଛୁଁ, ଷ୍ଟ୍ରବେରୀ ଜାଗାରେ କରାହେଇଛେ, ତାର୍ ସାଙ୍ଗେ ସାଙ୍ଗେ ନୂଆ ଚାଷ ହଉଛେ ଖରବୁଜା, ତାର୍ ସାଙ୍ଗେ ସାଙ୍ଗେ ଆମର ଗ୍ରାଫ୍ଟେଡ୍ ବାଇଗନ୍, ପୁଟଲ୍ କରୁଛନ୍, ତାର୍ ସାଙ୍ଗେ ସାଙ୍ଗେ ମାଖନ୍ କରୁଛନ୍, ଆଉ ବି ବହୁତ କିଛି କରୁଛନ୍। ତାକର୍ନୁ ଡିଟେଲ୍ ଜାନ୍ମା, ସେ କେନ୍ତା ହିସାବେ କରୁଛନ୍, କେତେ ଲୋକକେ ନେଇକରି କରୁଛନ୍। ଆଉ ତାକର୍ ଗୁଟେ ଷ୍ଟୋରି ବି ଅଛେ ବହୁତ ବଢ଼ିଆ, ସେ ଷ୍ଟୋରି ବି ଶୁନ୍ମା। ଆଉ ବହୁତ ଆଗରୁ ତାମାନେ କିଛି ନି କରୁଥାଇ, 5 ବରଷରେ ହିଁ ସବୁ କିଛି ଚେଞ୍ଜେସ୍ ହେଇଛେ। ଆଉ 5 ବରଷ ପରେ ପରେ ତାମାନେ ସେ ପାଖାପାଖି 8ରୁ 10 ଲୋକକେ ଚାକିରି ଦଉଛନ୍ ଏବେ ତାମାନେ। ତ ବହୁତ ବଢ଼ିଆ ଇଣ୍ଟରେଷ୍ଟିଂ ଷ୍ଟୋରି ଆଜି ଇ ଭିଡିଓରେ ରହେବା। ଚାଲୁନ୍, ତାକର୍ନୁ ଡିଟେଲ୍ ଜାନ୍ମା। ଆଜ୍ଞା, ନମସ୍କାର। ନମସ୍କାର। ନିଜର ଟିକେ ପରିଚୟ ଦେବେ ପହେଲା। ମୁଇଁ ହଉଛେ, ଗାଁ ହଉଛେ ଆଡ଼େନଡୁଙ୍ଗରି, ଝନିପାଲି ପଞ୍ଚାୟତ, ବ୍ଲକ୍ ହଉଛେ ଆଗଲପୁର, ଆଉ ଜିଲ୍ଲା ହଉଛେ ଆମର ବଲାଙ୍ଗୀର ଜିଲ୍ଲା। ତ ଆପଣ କରୁଛନ୍ ଟୋଟାଲ 11 ଏକର ଏରିଆ? ହଁ, 11 ଏକର ସବୁ ଚାଷ କରା ହଉଛେ। କାଣା କାଣା ଚାଷ କରସନ୍, ଟିକେ କହିବେ? ଗ୍ରାଫ୍ଟେଡ୍ ବାଇଗଣ ଲଗା ହେଇଥିଲା। ଆଉ ହିଆଡ଼େ ମିର୍ଚା ଲଗା ହେଇଛେ, ଲକି, ଝୁଲେର୍ କରା ହେଇଛେ, ଝୁଲେର୍ ଆଉ ସରି ବସଲାନ, ଆଉ ମିର୍ଚା ବି ସରି ବସଲାନ। ତାପରେ କଲା କରା ହେଇଥିଲା। ଆଉ ନୂଆ ଜିନିଷ ବୋଲେ ଆମେ ଲଗେଇଛୁ ଖରବୁଜା, ଯେନ୍ଟା କି ଆମର ଇ ଏରିଆରେ କିଏ ଏକା ନାଇଁ କରବା। ହଁ, ମୋର ବି ଶୁନବାର ହିସାବେ ତ ନାଇଁ। ଖରବୁଜାଟା କରା ହେଇଛେ ପହେଲା ହେଇକରି। ଆମର ଆଜ୍ଞା, ବିଓ ଆଜ୍ଞା ଦେଇଥିଲେ, ଆଗଲପୁର ପାଣିଗ୍ରାହୀ ଆଜ୍ଞା। ସେ ବୋଇଲେ ଆଉ ତମର ହାତେ ହେବା, ଖରବୁଜା ଏକା ଲଗେଇକରି କର ଆରୁ ଦେଖାମା ଆମେ ବୋଇଲେ। ଆର୍ ନୂଆ ଜିନିଷ ଦେଇଛନ୍, ଷ୍ଟ୍ରବେରୀ ଦେଇଛନ୍ ଇରା, 1000 ଚାରା ଦେଇକରି ଆମେ କରିକରି ଇରା ଦେଖେଇଛୁ ଆର୍ ସକ୍ସେସ୍ ବି ଠିକ୍, 4-5 କେଜି ଲେଖାନ୍ 3 ଦିନ ଏକା ବାହାରୁଛି। ଖରବୁଜା ଯେନ୍ଟା ନୂଆ କରିଛନ୍? ହଁ, ନୂଆ କରିଛନ୍। ହଁ। କେତେ ମାସ ହଉଛେ ଏଇଟା? ଖରବୁଜାଟା ଇରା ହେଇଗଲାନ 25 ଦିନ ଖଣ୍ଡେ। ଆଚ୍ଛା, ଏଇ ଜାଗାରେ ଏଇଟା କେତେ ଏରିଆଟା ହେବା ଏଇଟା ପ୍ଲଟ୍ଟେ? ଇଟା ଖରବୁଜା ଆମେ ହେ ପ୍ଲଟ୍ରେ। ଆଚ୍ଛା, ସେ ପ୍ଲଟ୍ରେ? ସେ ପ୍ଲଟ୍ରେ କରାହେଇଛେ ଖରବୁଜା। ବାକି ସକ୍ସେସ୍ ଯେନ୍ଟା କରିଛନ୍, ଏବେ ଇଟା ଦେଖିପାରୁଛନ୍, ଷ୍ଟ୍ରବେରୀ। ଷ୍ଟ୍ରବେରୀ କରାହେଇଛେ ଇରା। ଏବେ ବହୁତ ବଢ଼ିଆ ଫଲୁଛେ ବି, ଆଉ ଦେଖିପାରୁଥିବେ ଇଟା। 3 ଦିନରେ ଇରା ବାହାରୁଛେ ଥରେ। 3 ଦିନରେ ଥରେ? ହଁ, 3 ଦିନରେ ଥରେ। ଆଚ୍ଛା, ଷ୍ଟ୍ରବେରୀଟା ମାନକେ ତମେ ମାର୍କେଟିଂ କେନ୍ତା କରି କରୁଛନ୍? ମାର୍କେଟିଂ ଲୋକାଲ, ସେ ଆମର ଗୁଟେ ଡବାରେ ଆଡ୍ରେସ୍ ଅଛେ, ସେ ଲୋକାଲ ଲୋକ୍ ମାନେ ବି ନେଇ ଯାଉଛନ୍, ଆଉ ଯେନ୍ ମାନେ ଅର୍ଡର କରାହେଲେ ବି ଦିଆ ହଉଛେ, 100 ଟଙ୍କା ଲେଖାନ୍ ଗୁଟେ ଡବାକେ। ଗୁଟେ ଡବାରେ କେତେ ଗ୍ରାମର ଦଉଛନ୍? ଇଟା 200 ଗ୍ରାମ। ଆଚ୍ଛା, ଇ ଟାଇପର ଡବାରେ ତାମାନେ ପ୍ୟାକିଂ କରିକି ଦଉଛନ୍। 200 ଗ୍ରାମ? 200 ଗ୍ରାମ। 200 ଗ୍ରାମକେ 100 ଟଙ୍କା? 100 ଟଙ୍କା। ଲୋକାଲ ବି ଲୋକ୍ ନଉଛନ୍ ଆଉ ମାର୍କେଟ, ବଲାଙ୍ଗୀର ମାର୍କେଟରେ ଦଉଛନ୍? ହଁ, ବଲାଙ୍ଗୀର ମାର୍କେଟରେ ଯେ ଫୋନ କରି ଲୋକାଲ ଲୋକ୍ ଏକା ନେଇ ଯାଉଛନ୍। ଆଚ୍ଛା, ଆଚ୍ଛା, ବହୁତ ବଢ଼ିଆ। ଆଉ କୁବି ହେରା ତିନଟା ଭେଜିଟେବଲ ଲାଗିଛେ ହେରା, ବ୍ରୋକୋଲି ଲାଗିଛେ, ଆଉ ବ୍ରୋକୋଲି ଲାଗିଛେ? ହଁ। ଆଚ୍ଛା, ବ୍ରୋକୋଲି ବି କରୁଛନ୍ ଏଠାନେ? ହଁ, ବ୍ରୋକୋଲି ବି ଏରା କରାହେଇଛେ। ନୂଆ ଜିନିଷ ବ୍ରୋକୋଲି ଆମର ଏରିଆରେ ଏକା ନାଇଁ କରବା, ଆଉ ଅଧିକା ରେଟ୍ରେ ବିକ୍ରି ହଉଛେ। ରେଟ୍ ବି ଅଧିକା? ହଁ, ରେଟ୍ ବି ଅଧିକା। କେତେ ବିକ୍ରି ହଉଛେ ସାଧା କୋବି? ହଁ, ଇରା ଯଦି ସାଧା କୋବି ଆମେ ଯଦି 20 ଟଙ୍କା ବିକମା ବୋଲେ, ମିନିମମ୍ ଇରା ବ୍ୟାପାରୀ ରେଟ୍ ହଉଛେ 40 ଟଙ୍କା। 40, ଡବଲ? ହଁ, ଡବଲ। ଏରା ଖାଉଟି ନେଲେ 50 ଟଙ୍କାରେ ଦିଆ ହଉଛେ। ଆଉ ଗୁଟେ ଦେଖିଲି ମୁଇଁ ସେ ଜାଗାରେ କଲର କଲର କୋବି। ହଁ, କଲର କୋବି ହେରା ବି ହେରା ଦୁଇଟା ହେରା ଆମର ବିଓ ଆଜ୍ଞା ଦେଇଛନ୍, ପାଣିଗ୍ରାହୀ ଆଜ୍ଞା ଦେଇଛନ୍। ଏରା ଦେଖ, ଏରା ଇଥର କେନ୍ତା ହଉଛେ ବୋଲିକରି। ସକ୍ସେସ୍ ହଉଛେ ବି, କୋବି ବଡ଼ ବଡ଼ ହଉଛେ ଆଉ ଅଧିକା ରେଟ୍ରେ ବିକ୍ରି ହଉଛେ ବି। ଆଚ୍ଛା, ଯୋଉ ସେନକେ ଟିକେ ଯିମା, ଯୋଉ ତ ସେ କୋବି ନିକେ। ଇଟା ପହଲା ଟିକେ ଦେଖିଦମା। ଇଟା ହଉଛେ ସେ ବ୍ରୋକୋଲି। ବ୍ରୋକୋଲି। ବ୍ରୋକୋଲି ଦେଖି ପାରୁଥିବେ। ଇଟା ବ୍ରୋକୋଲି କରିଛନ୍, ଇଟା ଛୋଟ ଅଛେ ଏବେ। ଛୋଟ ଅଛେ ଆର୍ ବଡ଼ ବଡ଼ ବି ହଉଛେ ଇଟା। ମଝିରେ ଗୁଟେ ଗୁଟେ ଆମ୍ ଗଛ୍ ମାନେ ଅଛେ। ହଁ, ଆମ୍ ଗଛ୍ ଇରା ବି ଲଗା ହେଇଛେ ଇରା ସବୁ। ଦେଖି ପାରୁଥିବେ, ଇଟା ବାଇଗଣୀ କଲର୍ର। ଏନ୍ତା ଲାଗୁଛେ ଯେନ୍ତା କି କଲର୍ କରାହେଇଛେ ବୋଲି, ହେଁ? କିନ୍ତୁ ଇଟା ହଉଛେ ପୁରା ନ୍ୟାଚୁରାଲି। ହଁ, ନ୍ୟାଚୁରାଲ ଇଟା। ଆଚ୍ଛା, ଇ କଲର୍ ଲାଗି ବୋଲିକି ଟେଷ୍ଟ ବି ଅଲଗା ରହୁଛେ କି? ହଁ, ଟେଷ୍ଟ ବି ତାର ଅଧିକା ରହୁଛେ, ଭଲ୍ ରହୁଛେ, ଲୋକ୍ ବି ପସନ୍ଦ କରୁଛନ୍ ଇରା, ନୂଆ ଜିନିଷଟେ ଯେହେତୁ ବୋଲିକରି। ତାର ସେଟା ଗୁଟେ ହଳଦିଆ କୋବି ଇଟା ଅଛେ। ଗୁଟେ ହଳଦିଆ କୋବି ଇଟା ବି କରାହେଇଛେ। ହଳଦିଆ। ଇଟା ଖାଲି ତାମାନେ ସଉକ ଲାଗି କରାହେଇଛେ, ନି କେଁ? ହଁ, ସଉକ ଲାଗି ବୋଲେ ଏରା ଆଜ୍ଞା ଦୁଇ ପ୍ୟାକେଟ ଦେଇଥିଲେ। ଦେଇଥିଲେ। ହଁ। ଟେଷ୍ଟ କରବାର୍ ଲାଗି। ଟେଷ୍ଟ କରବାର୍ ଲାଗି ଇରା। ବଢ଼ିଆ ସକ୍ସେସ୍ ହେଲା ଇଟା। ହଁ, ସକ୍ସେସ୍ ହେଲା ଇଟା। ଆଏବା ଥର ଲଗାମା ଇଟା, ଏକଡ଼େ ଲଗାବାର ପ୍ଲାନ୍ ଚାଲିଛେ। ଏକଡ଼େ ଲଗାବାର ପ୍ଲାନ୍ ଅଛେ, ଯେହେତୁ ସକ୍ସେସ୍ ହେଲା। ସକ୍ସେସ୍ ହେଲା, ଆଉ ଷ୍ଟ୍ରବେରୀ ବି ଟିକେ ବଢ଼ାବାର ଅଛେ ଆଉ। ଏ ଫିଲ୍ଡ ସବୁ ଲଗା। ଇଆଡ଼େ ନୂଆଟା ଗୋଟେ ଦେଇଛନ୍, ଇଟା ଆମର ଦିଆ ହେଇଛେ, ଇଆଡ଼େ ସୁପ୍ ଦେଇଛନ୍। ଆଉ ନୂଆ ଜିନିଷ ଗୁଟେ ମେଥି। ଆଚ୍ଛା, ଇ ଜାଗାରେ ସୁପ୍ କରିଛ? ହଁ, ସୁପ୍ କରାହେଇଛେ, ଆଙ୍କିଲାନ ହେରା ଦେଖୁନ୍। ଆଚ୍ଛା। ଆଙ୍କିଲି ଗଲାନ। ଛୋଟ ଛୋଟ। ହଁ, ଛୋଟ ଛୋଟ ହେଇକରି ଆଙ୍କିଲାନ। ହଁ, ହଁ। ଆଉ ସିଆଡ଼େ କାଣା କରିଛନ୍ ଏଟା? ହେରା ମେଥି କରାହେଇଛେ। ମେଥି କରାହେଇଛେ। ହଁ। ଆଚ୍ଛା, ଏଟା ମାନେ ବି ଷ୍ଟାର୍ଟିଂ କରୁଛନ୍ ତାମାନେ? ଷ୍ଟାର୍ଟିଂ କରାହଉଛେ। ଗୁଟେ ଚାଷ୍ ସଲେ ଗୁଟେ ଚାଷ୍ ହେଇଥି, ଫାଷ୍ଟ ଲାଗିଥିଲା ଆମର ପୁଟଲ ଲାଗିଥିଲା। ପୁଟଲ ସଲା କି ତାପରେ ଏତ୍କେ ଏରା ଷ୍ଟ୍ରବେରୀ ଲଗା ହେଇଛେ, କୁବି ଲଗା ହେଇଛେ। ଗୁଟେ ଆମେ ଫିଲ୍ଡରେ ତିନ୍ ଥର ଚାଷ୍ କରି ପାରମା। ବାକି ଆମେ ଚାରା ତାମାନେ ରେଡି କରି ରଖିଥିବାର୍ କଥା। ଗୁଟେ ଫିଲ୍ଡରେ ତାମାନେ ଗୁଟେ ସିଜନରେ ଆମେ ତିନ୍ ଥର ଏକା କରିପାରମା। ଆଉ ଆମେ କରିକରି ମୁଇଁ ତାମାନେ ଦେଖଉଛେଁ ବି ତିନ୍ ଥର। ତ ଯେତେ ବି ଚାଷ୍ କରୁଛନ୍, ଆପଣଙ୍କୁ କେନ୍ଟା ବେଶୀ ବଢ଼ିଆ ଲାଗୁଛେ? ବେଶୀ ବଢ଼ିଆ? ବେଶୀ ବଢ଼ିଆ ବୋଲେ ତ ଆମର୍ ଷ୍ଟ୍ରବେରୀ ଭଲ୍ ଅଛେ, ବ୍ରୋକୋଲି ବି ଭଲ୍ ଅଛେ, କୁବି ଭଲ୍ ଅଛେ, ସବୁ ଚାଷ୍ ଏକା ଭଲ୍, କେହେନି ଚାଷ୍ ଏନ୍ତା ଖରାପ୍ ନାଇଁନ। ଷ୍ଟ୍ରବେରୀ ବେଶୀ ଲାଭ୍ ଇନକମ୍ ହେବା ବୋଲିକରି ଆଶା ଆମେ ରଖିଛୁ। ପହେଲା ହେଇକରି କରିକରି ସକ୍ସେସ୍ ହଉଛେ, ଆମର୍ ଇ ମାଟି ଏକା ହଉଛେ, ଆଗଲପୁର ମାଟି। ହଁ, ମାନେ କେନ୍ଥିରେ କମ୍ ମେହନତ୍ ଆଉ ବେଶୀ ଲାଭ୍ ମିଲୁଛେ? ମେହନତ୍ ବୋଲେ ଷ୍ଟ୍ରବେରୀରେ କମ୍, ହେତେ ଉଷ କଷା ସାର୍ ଦିଆ ନାଇଁ ପଡ଼ବାର୍, ଯେନ୍ଟା ହଉଛେ ଖାଲି ଲିମ୍ ଆମେ ମାରୁଛୁଁ ଯେନ୍ଟା କି, ଆଉ ଖାଲି ଡ୍ରେଞ୍ଚିଂ କଲା ବେଲକେ ଖାଲି ମ୍ୟାଗ୍ନେସିୟମ୍ ଦେଇଦିନୁ, ରୁକା ହେଇଥିଲା ଯେନ୍ଟା ଗଛ୍ ନି ମରବା ବୋଲିକରି, ଆର୍ ନିହେଲେ ଟ୍ରିଟମେଣ୍ଟ ଏକା ନାଇଁ କରବା, ହେନ୍ତା ହିଁ ଫଲୁଛେ। ଆଚ୍ଛା। ବିନା ଉଷ କଷାରେ। ଆଉ ସବୁ ସିଷ୍ଟମ ବି ମୁଇଁ ଦେଖୁଛେଁ, ମଲଚିଂ କରିଛନ୍, ହଁ, ଡ୍ରିପ୍ ଇରିଗେସନ, ସବୁଆଡେ ଡ୍ରିପ୍ ଲାଗିଛେ। ହଁ, ସବୁଆଡେ। ଯେତେ ବି ତାମାନେ ପାଏନ୍ ଲଗାବାର ଟେନସନ ନାଇଁ। ପାଏନ୍ ଲଗାବାର କିଛି ହେନ୍ତା ଟେନସନ ନାଇଁନ, ସବୁ ଏକା ଡ୍ରିପ୍‌ରେ ଏକା। ପାଏନ୍ କେନ୍ତାରୁ, ବୋରୱେଲ ଲାଗିଛେ ନା ଚୁଆଁ ଅଛେ? ଚୁଆଁ। ମୁଇଁ ଗୁଟେ ପମ୍ପରେ ଏକା ଗୁଟେ ଚାଷ୍ କରୁଛେଁ, ହେନ୍ତା ଇଲେକ୍ଟ୍ରିକ ନାଇଁନ କି କିଛି ନାଇଁନ। ଆଚ୍ଛା। ଚୁଆଁ, ହଁ, ଚୁଆଁ ନାଇଁ ଏକା। ଚୁଆଁ ସଫିସିଏଣ୍ଟ ହଉଛେ ଆମର? ହଁ, ପାଏନ୍ ଟିକେ କର ସର୍ଟ ହେସି ଖରାଟିଆ, ଟିକେ କର ଫେନ୍ ଚେନ୍ ପୁଲି ଆନିକରି କୁଡ଼ି ଦେସି। ଆଚ୍ଛା, କେନ୍ଥିଲେ ଚୁଆଁ ବି ମୁଇଁ ଯାହା ଦେଖୁଛେଁ, ପଥର ନି ବନ୍ଧା ହେଇ, ଖୁଲା ହିସାବେ। ହଁ, ଖୁଲା ହିସାବେ। ମାଏଟ୍ ଧସକି ଯାଉଛେ। ହଁ, ମାଏଟ୍ ଟିକେ ଧସକି ଯାଉଛେ। ଏଟା ପଥର ବନ୍ଧେଇ ଦେଲେ ବଢ଼ିଆ ହେବା। ହଁ, ଭଲ ହେବା। ହେରା ଗୁଟେ ଲେଖିକରି ଦିଆ ହେଇଛେ, ଦେମୁ ଦେମୁ ବୋଲୁଛନ୍, ନାଇଁ ଦେବାର ସେରା ଗୁଟେ। ହଁ, ଯେହେତୁ ଆପଣ ଏରିଆରେ ମୁଇଁ ଶୁନିଛେଁ କି ଆପଣଙ୍କର ଏରିଆର ବିଇଓ ବହୁତ ବଢ଼ିଆ ସପୋର୍ଟ କରୁଛନ୍। ଆଜ୍ଞା, ବିଇଓ ଆଜ୍ଞାଙ୍କର ଲାଗି ତ ମୁଇଁ ଯେନ୍ 5 ବରଷ ତଲେ ଯେନ୍ ଅବସ୍ଥାରେ ଥିଲି। ହଁ, ସେ ଷ୍ଟୋରିଟା ଟିକେ ଆମକେ କହେବେ ତ, କାଣା ସେଟା? ସେଟା ଗୁଟେ ଆମ ଏଇ ଯେତେ ଜାଗା ଦେଖୁଛନ୍, ଇ ଜାଗା ସବୁ ପଡ଼ିଆ ଥିଲା। 5 ବର୍ଷ ତଲେ ଗୁଟେ ଏନ୍ତା ଘଟଣା ହେଇଥିଲା ଯେ ଇ ମାଏଟ୍‌କେ ମୁଇଁ ତାମାନେ ଘୃଣା କରିକରି ମୁଇଁ ବାହାରକେ ମୁଇଁ ଯାଇଥିଲି ତାମାନେ କମେଇ। ଆଚ୍ଛା। ତାପରେ ମୁଇଁ ସେନ ଗୁଟେ ଆଇଡ଼ିଆ ମୋର୍ ଢୁକଲା ଯେ ମୁଇଁ ଭାବଲି, ମୁଇଁ ନିଜେ ବାହାରେ ଯାହା କାମ୍ କରୁଛେଁ, ମୁଇଁ ପାଞ୍ଚ ଲୋକକେ କରିକରି ଦେଖାମି, ଆଉ ବାହାରେ କେତେ ଦିନ ରହେମି ବଏଲି। ତାପରେ ସବୁ ଏକା ଆମର୍ ଇ 11 ଏକର ଯେନ୍ ଅଛେ, ସବୁ ଏକା ପଡ଼ିଆ ଥିଲା। ଆମେ ଜଣେକେ କର୍ ହିସାବେ ଦେଇ ଦଉଥିଲୁ, ଆର୍ ସେ ତାମାନେ କିଛିଟା ଦଉଥିଲେ ବି, ନାଇଁ ଦଉଥେଁ ବି ସେଟା। ତାପରେ ଆସିକରି ତାପରେ ଏତ୍କେ ମୁଇଁ ଆମର୍ ସିଡ଼ିବି ଯେନ୍ ଆସ୍ଲା, ଟିକେ ଟିକେ କରି ଚାଷ୍ କଲି। ମୋର୍ ଫାର୍ଷ୍ଟ ଚାଷ୍ ହଉଛେ କପା। କପା ନୁ ଚାଷ୍ କରିକରି ଗୁଟେ ମୁଇଁ ଗୁଟେ ମିନି ଟ୍ରାକ୍ଟରଟେ ଆନ୍ଲି ଆମର୍ ଭିଏସଟିର। ଆଉ ଟିକେ ଟିକେ କରି ଆଗ୍କେ ଆମର୍ ଆଗଲପୁରର ବିଇଓ ଯେନ୍ ଆସ୍ଲେ, ତାପରେ ସିଡ଼ିବି ଲାଗି ଫିଲ୍ଡ ଭିଜିଟ୍ କରି ଯାଇଥିଲେ। ସେ ଆଜ୍ଞାଙ୍କର ନଜରଟା ମୋର୍ ଉପରେ ଟିକେ ପଡ୍ଲା। ଚାଷଟା ବହୁତ ବଢ଼ିଆ ମେହନତ କରୁଛନ୍। ହଁ, ମେହନତ କରୁଛନ୍ ବୋଲିକରି। ଆର୍ ସେ ଆଜ୍ଞା ତାପରେ ତିଆ ନୂଆ ନୂଆ ମଲଚିଂ ହଉ, ମଲଚିଂ ପ୍ଲାନିଂଟା ତାକର୍, ଇଥର ବୋଇଲେ ଆମେ ମଲଚିଂରେ କର୍ମା, ଆମେ ସାଧାରେ ଘାସ ଅଧିକା ହଉଛେ, ଆଉ ମଲଚିଂରେ କରିକରି ଟିକେ ଦେଖ ତମ ବୋଇଲେ। ମଲଚିଂରେ ଏକା ଠିକ୍ ହଉଛେ, ଆମେ ହେତେ ଲଟା ନାଇଁ ହେବାର୍, କେତେ କିଛି ମେହନତ ହେତେ ନାଇଁନ। ମଲଚିଂ କରିଦେଲେ, ଗାର୍ କରିଦେଲେ, ସରିଗଲା କାମ୍। ଷ୍ଟାର୍ଟିଂଟା ମୋର୍ ହଉଛେ କପା। କପା। କପାରୁ ତାପରେ ଏତ୍କା ମୁଇଁ ଭେଜିଟେବୁଲକେ ଆସ୍ଲି। ଆଚ୍ଛା। ଇ ଭେଜିଟେବୁଲ ଚାଷ୍‌ରେ ଟିକେ ଅଧିକା ଲାଭ୍ ମିଲଲା ମତେ। ହଁ, କେନ୍ଟା କରିଥିଲେ ଭେଜିଟେବୁଲରେ? ଟମାଟୋ କରା ହେଇଥିଲା, ତାପରେ ବାଇଗଣ କରା ହେଇଥିଲା, ମିର୍ଚା ତ ମୁଇଁ ରେଗୁଲାର ବରଷ କରି ଆସିଛେଁ, 5 ବରଷ ହେଲାନ ବଢ଼େ ବଢ଼େ ଚାଲିକରି। ଆଉ ତାପରେ ଏତ୍କେ ନୂଆ ନୂଆ ତାପରେ ଏତ୍କେ ଜିନିଷ୍ ଉପରେ ଆଜ୍ଞା ଆଇଲେ ବେଲକେ ନୂଆ ନୂଆ ଟେକ୍ନିକ୍ ମାନେ ବତାଲେ, କେନ୍ତା କରି ଆମେ ନୂଆ ଜିନିଷ୍ କର୍ମା, ଯେନ୍ଟା କି ଆମେ ଟିକେ ଆଉ ଟିକେ ଭଲସେ ଲାଭ୍ ମିଲବା ବୋଇଲେ। ଏଥିରୁ ତାମାନେ ଆପଣ ଏତେ ବଢ଼ିଆ ଇନକମ୍ କରୁଛନ୍ ଯେ କେତେ ଜଣ ଆପଣଙ୍କର ଅଣ୍ଡରରେ ଏବେ କାମ୍ କରୁଛନ୍? ଏବେ ବୋଲେ ସାତ ଆଠ ଜଣ କାମ୍ କରିକରି ଆସୁଛନ୍। ଇଟା ଟିକେ କାମ୍ ବନ୍ଦ ଅଛେ କି ନି, ବୋଲେ ନାଇଁ ଆସବାର୍, ମିର୍ଚା ତୁଲା ତୁଲି ଟିକେ ବନ୍ଦ ଅଛେ ଇହାଦେ। ହେଲେ ଆଠ ଜଣ, ମୁନୁଷ୍ ପିଲା ଦୁଇ ଜଣ ଆସନ୍। ଟୋଟାଲ 10 ଜଣ? ହଁ, 10 ଜଣ ଏକା କାମ୍ ଲାଗିଛନ୍। 10 ଜଣକୁ ଆପଣ ଦଉଛନ୍, ଜଣକ ପର ଡେ କେତେ ଟଙ୍କା ଯାକ ଦଉଛନ୍ ତାକୁ ମଜୁରୀ? ଲେବର ମୁନୁଷ୍ ପିଲା ଦିଆ ହଉଛେ 300 ଟଙ୍କା ଲେଖାନ୍ ଆର୍ ଲେଡ଼ିସ୍ 200 ଟଙ୍କା ଲେଖାନ୍ ଦିଆ ହଉଛେ। ଆଚ୍ଛା। ଆଉ ଗୁଟେ କଥା ଯେ ଲୋକେ ଗୁଟେ ନ ଚାଷ୍ ହେଇପାରବା ଗୁଟେ ମାଟି ବୋଲିକରି କହେସନ୍। ଆମେ ତିନ୍ ଥର୍ ହେବା ଗୁଟେ, ଧର ଆମର୍ 12 ମାସ୍ ରହୁଛେ, ଆମେ ଗୁଟେ ତିନ୍ ଥର୍ କରିକରି ଦେଖେଇ ପାରମା ଚାଷ୍। କେନ୍ତା ସେଟା? ଧର ଏ ଷ୍ଟ୍ରବେରୀ ସଲା, ଆଉ ଗୁଟେ ଜିନିଷ୍ ବି ନୂଆ ଲଗେଇ ପାରମା ତାପରେ। ଗୁଟେ ବର୍ଷେ? ହଁ, ଗୁଟେ ବର୍ଷେ ତିନ୍ ଥର୍ ଚାଷ୍। ଆଚ୍ଛା, ଷ୍ଟ୍ରବେରୀ ହେବାର୍ ଲାଗି କେତେ ମାସ୍ ଲାଗୁଛେ? ଇଟା 58 ଦିନରେ ଫଲ୍ଟା ପଲେଇ ଆସୁଛେ। 58 ଦିନରେ? ହଁ, 58 ଦିନରେ ଆସୁଛେ। ତାମାନେ 2 ମାସରେ ହିଁ ଇଟା ଇନକମ୍ କରିକିରି ଦେବା। ହଁ। ସେଟା ଫେର୍ 3 ଦିନ ଆଗେ ତୁଲୁଛନ୍? ହଁ, 3 ଦିନେ ଆଜ୍ଞା ତୁଲା ହଉଛେ। ତ ଇଟା ଯେନ୍ ଏତ୍କି ଏରିଆଟେ କରିଛନ୍, ଇଟା କେତେ ପାଖାପାଖି 10-15 ଡିସମିଲ୍ ହେବା? ହଁ, ହେନ୍ତା ହେବା। ହେନ୍ତା ହେବା ନି କେଁ? ତ ଏତ୍କି ଏରିଆରେ ଡେଲି କେତେ ଇନକମ୍‌ଟେ ହେଇଯାଉଛେ? ଗୁଟେ ହପ୍ତାରେ ଆପଣ ତିନ୍ ଥର ହେଲା ଧରିନିଅନ୍, 5 ତିରି 15 କେଜି ହେଲା। ଗୁଟେ ହପ୍ତାରେ 15 କେଜି ହେଲାନ, କେଜିକ ଆମର ଇହାଦେ ଲୋକାଲ ମାର୍କେଟରେ ଯାଉଛେ 400ରୁ 500 ଟଙ୍କା କେଜି। 15 କେଜି ମାନେ 75, 7500 ଟଙ୍କା ହେଇଯାଉଛେ। 7500। ଗୁଟେ ସପ୍ତାହରେ? ହଁ, ଗୁଟେ ସପ୍ତାହରେ। ଯେତେ ବି ଚାଷ କରୁଛନ୍, ମିର୍ଚା, ବାଇଗନ୍, ତାପରେ ଇଆଡ଼େ ତରବୁଜ କରିଛନ୍, ଖରବୁଜା କରିଛନ୍। ଖରବୁଜା ହେରା ଗୁଟେ ନୂଆ ହଲଦିଆ ତରବୁଜ ଗଲା ଥର ଆମେ କରିଥିଲୁ ହେଟା। କରିଥିଲୁ ଆରୁ ଆଜ୍ଞା ଦୁଇ ପୁଡ଼ିଆ ଏକା ଦେଇଥିଲେ, ପହେଲା ନୂଆ ହେଇ କରୁଛୁ ଆରୁ ଦୁଇ ପୁଡ଼ିଆ ଲଗ ବୋଇଲେ। ଲାଲଟା ଆରୁ ହେତାର ଡିମାଣ୍ଡ ଅଲଗା, ଲାଲଟା ଆମେ ଯଦି ବେପାରୀକି ଯଦି 8 ଟଙ୍କା ଦେମା, ଇଟା ତାର 20 ଟଙ୍କା ଲେଖାନ୍ ବିକ୍ରି ହଉଛେ ହଲଦିଆଟା। 20ରୁ 25, 30 ତକ୍ ବି ଯାଏସି। ଆଚ୍ଛା, ଏଇ ଯେନ୍ ଷ୍ଟ୍ରବେରୀ ଚାଷ କରିଛନ୍, କିଛି ସହାୟତା ମିଲିଛେ ଇଟା? ସହାୟତା ରାଶି ତ ହେନ୍ତା କିଛି ନାଇଁ ମିଲବାର୍ ଯେ, ଏଇଟା ଆଜ୍ଞା ଖାଲି ଚାରା ଦେଇଥିଲେ ଏଇଟା। ଇଟା ଯେନ୍ 1000 ଗଛ, ତାକୁ ନିଜର ହାତୁ ଏକା ଖର୍ଚ୍ଚା କରି ଦଉଛନ୍ ଆଜ୍ଞା, ବିଇଓ ଆଜ୍ଞା। ଆଚ୍ଛା, ତାକର ନିଜର ହାତୁ କରି ଦଉଛନ୍? ହାତୁ ଏଇଟା କରି ଦଉଛନ୍। ବିଇଓ ଯେନ୍ଟା କି ଏଗ୍ରିକଲଚର? ହଁ, ଏଗ୍ରିକଲଚର। ଏଗ୍ରିକଲଚର। ତାପରେ ଦେଖି ପାରୁଥିବେ ସାଇଡ୍ ସାଇଡ୍ ଯେନ୍ତା କି ସବେ ଗଞ୍ଜା ଫୁଲ ଚାଷ କରସନ୍ କି ରୋଗ ପୋକ ତାମାନେ ଏଥିକେ ଆଟ୍ରାକ୍ଟ କରବେ ବୋଲିକିରି, ତ ସେ ବି କରିଛନ୍ ଗଞ୍ଜା ଫୁଲ ଚାଷ ସାଇଡ୍ ସାଇଡ୍‌ରେ। ତ ବହୁତ ବଢ଼ିଆ ହିସାବେ ସବୁ କରିଛନ୍। ଆଉ କାଣା କାଣା ଟିକେ ଭିଜିଟ୍ କର୍ମା, ସବୁଆଡ଼େ ଟିକେ ବୁଲାବୁଲି କର୍ମା। ଏ ଜାଗାରେ ଆଲୁ ଚାଷ ବି କରିଛନ୍ ଚାଏର୍ ଲାଇନ୍। ଆଚ୍ଛା, ମୁଇଁ ଦେଖୁଛେଁ ଯେ ଇଟା ଆପଣ ଡ୍ରିପ୍ ଇରିଗେସନ୍‌ରେ କରୁଛନ୍। ଆଚ୍ଛା, ପାଏନ୍ ସଫିସିଏଣ୍ଟ ହଉଛେ ଇଟାକି? ପାଏନ୍ ସଫିସିଏଣ୍ଟ, ଡ୍ରିପ୍‌ରେ ଏକା କଲେ ଭଲ୍ ହଉଛେ ଆର୍ ଗ୍ରୋଥ୍ ବି ଭଲ୍ ହଉଛେ। ଆମେ ହେନ୍ତା କିଛି ନାଇଁ, ସେ ଡ୍ରିପ୍‌ରେ କର୍ମା ବି, ଯେନ୍ ସୋଚ୍ ଯେନ୍ କରି ଦଉଛୁଁ, ଇଥି କମ୍ ପାନି ବି ହେଇଯାଉଛେ ଡ୍ରିପ୍‌ରେ। କମ୍ ପାନି ବି ହେଇଯାଉଛେ। ନାଇଁ, ବହୁତ ଚାଷୀ ମାନେ କହେସନ୍ କି ପାଏନ୍ ଅତକା ଦରକାର, ସଫିସିଏଣ୍ଟ ନାଇଁ, ପାନି ଆଲୁରେ ହେତେ ପାନି ଆବଶ୍ୟକତା ନାଇଁ। ଆଚ୍ଛା। କମ୍ ପାନି ବି, ଆ ଦେଖୁନ୍, ଇଟା ଓଲ୍ ବି ଅଛେ, ଆ ଦେଖୁନ୍। ଡ୍ରିପ୍ ରେ ଏତ୍କି ଦୂର ତ ଇଟା ତାମାନେ ଓଲ୍ ଇଟା। ଓଲ୍ ବି ହଉଛେ ଇଟା, ମାଟି ଠିକ୍ ରହୁଛେ ତାର୍ ମାନେ। ଡ୍ରିପ୍ ରେ। ବହୁତ ବଢିଆ। ଆର୍ ଗଛ୍ ବି ବଢିଆ ଦିଶୁଛେ। ଗଛ୍ ଇଟା 25 ଦିନର ଗଛ୍ ଦେଖୁନ୍। ଆଚ୍ଛା, ଇଟା 25 ଦିନର ଗଛ୍? ହଁ, 25 ଦିନର। ଆଚ୍ଛା, ମାନେ ବାହାରୁ କିଛି ଘିନବାର୍ ନାଇଁ ପଡବାର୍? ବାହାରୁ ଏକା କିଛି ଘିନବାର୍ ନାଇଁ, ସବୁ କରି କରି ଦେଖା ହଉଛେ। ନୂଆ ନୂଆ ଟେକ୍ନିକ୍ ଇଟା ଗୋଟେ ଡ୍ରିପ୍ ଯେନ୍ତା କରା ହେଇଛେ ଇଟା ଆଲୁ। ହଁ। ଆଚ୍ଛା, ଇ ଚାଷ୍ ମାନେ ଯେତେ କରୁଛନ୍, ଇଟା ଅର୍ଗାନିକ୍ ହିସାବେ କରୁଛନ୍? ହଁ, ଅର୍ଗାନିକ୍ ଇଟା। ସବୁ ଅର୍ଗାନିକ୍? ଆଚ୍ଛା, ସାର୍ ଉଷୋ ବିଲକୁଲ ୟୁଜ୍ ନି କରବାର୍? ନାଇଁ, ସବୁ ଯେନ୍ଟା ଦିଆ ହଉଛେ, ଡ୍ରିପ୍ ରେ ଦିଆ ହଉଛେ, ଏନ୍ତା କିଛି ସ୍ପ୍ରେ ଡ୍ରିପ୍ ରେ ଯେନ୍ଟା ହରମୋନ୍ ଟିକେ ଦେଇ ଦଉଥିବେ। ହେତି ଛଡା ହଉଛେ ଏଥି। ହେତି ଛାଡୁଛନ୍, ଆଉ ବାକିଟା ଯେନ୍ ସବୁ ଅର୍ଗାନିକ୍, ନିମ୍ ପିଡ଼ିଆ ଏଇଟା ମାନେ ସବୁ। ହଁ। ଆଚ୍ଛା। ଆଜ୍ଞା ଆଇଲା ଦିନୁ ଚେଞ୍ଜ ହେଲା। ଆଗରୁ ପେଷ୍ଟିସାଇଡ୍ ମରା ହଉଥିଲା, ଖାଲି ଲାଖେ, 70-80 ହଜାର ଖାଲି ମରା ହଉଥିଲା। ସେଟାକେ ଆଜ୍ଞାଙ୍କର ପ୍ଲାନିଂ ଅଛି କେନ୍ତା କରି କମାମା ବଲେ। ତାପରେ ଇଥର ଟିକେ ଚେଞ୍ଜ ହେଇଯାଇଛେ, ଉଷ କଷା ଆଉ ନାଇଁ ମାରବାର୍ ନ ହେତେ। ଆଚ୍ଛା, ଆମର ଜୈବିକ ହିସାବେ ୟୁଜ୍ କଲେ କିଛି କମ୍ ଫଲ୍ ହଉଛେ ନା ହେନ୍ତା କିଛି ସମସ୍ୟା ଦିଶୁଛେ ଭଲ? ଷ୍ଟ୍ରବେରୀ କିମ୍ବା ଯେକୌଣସି ଜିନିଷରେ? ନାଇଁ, ସେନ୍ତା କିଛି ନି ଦିଶବା। ଆମେ ମରା ହଉଛେ ଆମର୍ ନାନୋ ଡିଏପି, ସାଗରିକା, ଯେନ୍ଟା ମାନେ କି ହେନ୍ତାଟା ମାନେ ସାର୍ ନି ବ୍ୟବହାର କରିକରି। ସାର୍ ଆମେ ପାକିଟ୍ ପାକିଟ୍ ବି ରୁକୁଥିମା, କିଛି କାମ୍ ନାଇଁ ଦିଏ। ହଁ, ବେକାର, ମାନେ ଗଛ୍ କେ ଯେନ୍ଟା ଦରକାର, ସେତ୍କି ହିଁ ଦେଲେ ଠିକ୍। ଆଚ୍ଛା, ଦେଖିପାରୁଛେ ତରେ ତରେ ଇଟା ପଇଡ଼ ଗଛ୍, ଇଆଡ଼େ ମାୟା ଗଛ୍ ମାନେ ବି ଇଟା ଲଗେଇ ଦେଇଛ ଆର୍ ତରେ ତରେ। ହଁ, ଆର୍ ତରେ ତରେ ସବୁ ଲଗା ହେଇଛେ। ଯେନ୍ଥିର୍ ଆଗକେ ଯାଇକରି ଟିକେ ଛାଁ ତଲ୍ ହେବା, ଛାଁ ତଲ୍ ହେବା ବୋଲିକରି। ମାନେ ବହୁତ ବଢିଆ, ତାମାନେ ଆଗକେ ନେଇକରି ଗୋଟେ ଫାର୍ମ ହାଉସ ଟାଇପ ର ବଢିଆ ଲାଗ୍ବା, ହେନ୍ତା ପ୍ଲାନିଂ କରା ହେଇଛେ ଇଟା। ଏଟା ଆପଣ ଗ୍ରାଫ୍ଟିଂ ହିସାବେ ବାଇଗନ୍ କରିଛନ୍? ହଁ, ଗ୍ରାଫ୍ଟିଂ। ଆଚ୍ଛା। ଆଉ ଇଟା ଗୋଟେ ଦେଖୁଛେଁ, ଗୋଟେ ଡେହିଁରେ ହିଁ ଗୋଟା ଦଶେ ତାମାନେ ବାଇଗନ୍ ଅଛେ। ଗୋଟେ ଡେହିଁ ଥି ତାମାନେ, ଗୋଟେ ଗଛେ। ଡେହିଁ। ତ ଟୋଟାଲ ଗୋଟେ ଗଛେ ତ କେତେଟା ହଉଥିବା? ଗୋଟେ ଗଛେ ମିନିମମ୍ 50ରୁ 55 ଧରୁନ୍ ତ, ଗଛ୍ ଯଦି ଗ୍ରୋଥ୍ ହେଲା ବୋଲେ। ହଁ, ମାନେ ଗୋଟେ ଗଛେ କେତେ କେଜି ଯାକ ଫଲୁଥିବା? ଗୋଟେ ଗଛେ ଇଟା ହିସାବ କରୁନ୍, ଇଟା ଗୋଟେ ଡେହିଁରେ ଆମେ କେଜେ ଧରି ଦଉନ୍ ଇଟା। ମିନିମମ୍ ଟିକେ ବଡ଼ ବଡ଼ ହେବା ତାହେଲେ ଇଟା। ବଡ଼ ହେବା ତାହେଲେ ଇଟା। ଇଟା ଫାର୍ଷ୍ଟ ଟାଇମ୍ ଇଟା, ଗୋଟେ ଗୋଟେ ଗଛେ ହାରାହାରି 4 କେଜିରୁ 5 କେଜି। ଗୋଟେ ଗଛେ? ହଁ, ଗୋଟେ ଗଛେ 4 କେଜି ଧରୁନ୍ ଏଭାରେଜଟା। କେତେ ମାସ ହେଲାନ ଗଛ୍ କେ? ଗଛ୍ କେ ଇଟା ହେଇଗଲାନ ଆମର୍ ଜୁନ୍ 10ରେ ଲଗେଇଥିଲି। ଜୁନ୍ 10ରେ? କେନ୍ ଭେରାଇଟିର ବାଇଗନ୍ ଇଟା? ଇଟା ଭିଏନଆର୍ 212। ଭିଏନଆର୍ 212। ରାୟପୁର ଏକା ଇଟା ମଗା ହେଇଥିଲା, ବିଓ ଆଜ୍ଞା ମଗେଇ ଦେଇଥିଲେ ଇଟା। ଆଚ୍ଛା। ଆଉ ଏଥିରେ ବି ଆପଣ ଡ୍ରିପ୍ ହିସାବେ କରୁଛନ୍, ହଁ, ମଲଚିଂ ହିସାବେ କରୁଛନ୍? ମଲଚିଂ ରେ କରା ହେଇଛି। ଆଉ ଗ୍ରାଫ୍ଟିଂ, ଗ୍ରାଫ୍ଟେଡ୍ ବାଇଗନ୍? ହଁ, ଗ୍ରାଫ୍ଟେଡ୍ ବାଇଗନ୍। କୁବି କରିଛନ୍ ଆର୍ ତାର ସାଙ୍ଗେ ସାଙ୍ଗେ ପୁଟଲ ଅଛେ ମଝିରେ ମଝିରେ। ହଁ। ନେଟ୍ ଦେଇଛନ୍, ଇଟା କାଁଥିର ଲାଗି ଇଟା? ଇଟା ପୁଟଲ ଡିର୍ ଇଟା ଯିବା। ପୁଟଲ ଇଟା ମାନେ ଯିବା, ଲହ ଯିବା। ତଲେ ହେଟା କୁବି ଲାଗିଛେ, ଉପରେ ପୁଟଲ ଫଲବା। ହଁ। କୁବି ସଲେ ତାପରେ ଟିକେ ସାଇଡ୍ ରେ ମିର୍ଚା ଦିଆ ହବା। ଆଚ୍ଛା, ଆର୍ କୁବିର ବି ସାଇଜ୍ ଦେଖି ପାରୁଥିବେ, ଇଟା ଟିକେ ବଡ଼ ହେବା। ତ ପୁଟଲ ବଢ଼ିଆ ଇତି ଭିତରେ ଭିତରେ ଏଟା ସବୁ କରିଛନ୍। ହଁ। ମାନେ ଇଣ୍ଟର କ୍ରପ୍ ଯେହେତୁ, ସକ୍ସେସ୍ ହିଁ ହେବା ଏଟା। ହଁ, ସକ୍ସେସ୍ ହେବା। ଆଉ ଏଟା ସବୁ, ଏଟା ବି ଆମର ମଲଚିଂ ହିସାବେ ଡ୍ରିପ୍ ରେ ସବୁ କରୁଛନ୍। ଆଚ୍ଛା, ଏଇଟା ଆପଣ କରିଛନ୍ ଖରବୁଜା? ହଁ, ଖରବୁଜା, ଯେନ୍ଟା କି ଆମର ଇଆଡ଼େ କିଏ ନାଇଁ କରବାର୍ ଏକା, ନୂଆ ଏକା ଏଇଟା କରା ହେଇଛେ ଖରବୁଜା। ହଁ। ଏଇଟା କେତେ ମାସ ହେଇଯିବା? ଇଟା ଆଜ୍ଞା କହୁଥିଲେ ହାରାହୁରି 80ରୁ 90 ଦିନ ଭିତରେ ହେଇଯିବା ବୋଲୁଛନ୍। 80ରୁ 90 ଦିନ। ଖରା ମାସ ପାଖ ପାଖ ହେଇଯିବା। ହେଇଯିବା। ଆଚ୍ଛା, ଇଟା ଲାଉ ଇଟା କରିଛନ୍ ଇ ଜାଗାରେ, କେତେ ଦିନ ଇଟା ହଉଛେ? ଇଟା ଲାଷ୍ଟ ହେଇ ବସଲାନ, ଇଟା ହାରାହୁରି 3.5 ମାସ ଖଣ୍ଡେ ହେଇଗଲାନ। 3.5 ମାସ। ପହେଲା ଏଥି ଝୁଲେର୍ ଲାଗିଥିଲା ଗୁଟେ, ତାମାନେ ଆମେ ଡବଲ ଚାଷ୍ କର୍ମା। ତଲୁ ଝୁଲେର୍ କେ କାଟି ଦେଇକରି, ଇଟା ଦେଖୁନ୍, ଝୁଲେର୍ ଲହ ବି ଇଟା ଯେନ୍ଟା ଶୁଖା ହେଇଛେ। ଝୁଲେର୍ ଲାଉ ଏକ୍ସଟ୍ରା ଲାଗିଥିବା। ଝୁଲେର୍ ସରିବା, ଡିର୍ କେ କାଟିଦେମା, ଲଗେଇ ପାର୍ମା। ଡବଲ ଚାଷ୍ ହେବା ଗୁଟେ ଡିର୍। ଡବଲ ଚାଷ୍। ଝୁଲେର୍ ସଲା, କାଟିଦେଲା, ଲାଉ ବାହାରଲା ଇଆଡ଼େ। ଆଚ୍ଛା। ଗୁଟେ ବର୍ଷ କେତେଟା ଫସଲ ନଉଛନ୍ ତାର୍ ମାନେ ଇଟା ଗୁଟେ ଇଥିରେ? ଇଥି ତ ତିନ୍ ଥର୍ ନେଇ ହେବା ଯେ, ଇଆଡ଼େ ଟିକେ ପାଏନ୍ର ଟିକେ ଅସୁବିଧା ଲାଗି ଇଟା ଦୁଇ ଥର୍ ନିଆ ହେଇଛେ। ସେଥର ତ ସିଆଡ଼େ ଦେଖାଲି ଆପଣଙ୍କୁ, ତିନ୍ ଥର୍ କରା ହେଇଛେ। ଇଆଡ଼େ ଦୁଇ ଥର୍ ଏବେ କରା ହେଇଛେ। ପାନି ଟିକେ ଅସୁବିଧାରୁ ଡବଲ କରା ହେଇଛେ ଇଟା। ଆଚ୍ଛା, ଆଚ୍ଛା। ପହେଲା ଝୁଲେର୍ ଲଗା ହେଇଥିଲା, ତାପରେ ଇହାଦେ ଲାଉ ଲଗା ହେଇଛେ। ଇ ଲାଉରେ କେନ୍ତା କେତେ ପ୍ରଫିଟ୍ ପାଇଥିଲେ? ଇଟା ଧରୁନ୍ ଗୁଟେ ପିସ୍ କେ ଆମେ କେଜି 10 ଟଙ୍କାରେ ଦେମା ବୋଲେ ମିନିମମ୍ କେନ୍ଟା 700-800 ଗ୍ରାମ ଲେଖାନ୍ ବି ଆସ୍ବା। ଗୁଟେ ଡିରେ ହାରାହୁରି 7ରୁ 8 କେଜି ଫଲବା ଏକା। 7ରୁ 8 କେଜି? ହଁ, 8 କେଜି। ଗୁଟେ ଡିରେ? ହଁ, ଗୁଟେ ଡିରେ। ଆଚ୍ଛା, ମାନେ ଇଏ ଏତ୍କି ଏରିଆର ଏଇଟା କେତେ ବିକିଲେନ? ଇଟା ହାରାହାରି ହେଇଗଲାନ, 29,000 ଖଣ୍ଡେ ହେଇଗଲାନ। 29,000 ବିକିଲେନ। ହଁ। ତାପରେ ଇ ଜାଗାରେ ଲେହେଡ଼ି ଦେଖି ପାରୁଥିବେ, ଇଟା ବି ପୁରା ଲଦି ହେଇଛେ। ଇ ଜାଗାରେ ତ ଗଛ୍ ମାନେ ଶୁଇ ଦଉଛେ ଇଟା ତାମାନେ, ନାଇଁ କେଁ? ବହୁତ ବଢ଼ିଆ, ମାନେ ଯେନ୍ ବି ଚାଷ୍ କରୁଛନ୍ ପୁରା ସକ୍ସେସ୍ ହଉଛେ। ବହୁତ ବଢ଼ିଆ। ଷ୍ଟ୍ରବେରୀ ଦେଖମା, ଷ୍ଟ୍ରବେରୀରେ କେତେ ଲାଭ ପାଇଲେନ ଆଜ୍ ତକ୍? ଷ୍ଟ୍ରବେରୀରେ ଆମର୍ ହାରାହୁରି ହେଇଗଲାନ 19,000 ପଖାପୁଖି ହେଇଗଲାନ। 19,000 ହେଇଗଲାନ? କେତେ ମାସ ହେବାନ ଇଟା? ଇଟା କେତେ, ହାରାହୁରି ଆମର୍ ହଉଛେ 15ରୁ 18 ଦିନ ଭିତରେ ବିକ୍ରି ଇଟା ମୂଲ୍ ହେଇଛେ। ମିନିମମ୍ 20 ଦିନ ଧରିଥୁନ୍। ଆଉ ଆଗକେ ଫେର୍ ଚାଲବା ତାହେଲେ ହେଟା? ହଁ, ଆଗକେ ବି ଚାଲବା ତାଲି, ଆଉ 2 ମାସ ବିକମା ତାଲି। ଆଚ୍ଛା, ତାପରେ ଇଆଡ଼େ ମୁଇଁ ଦେଖିପାରୁଛେଁ ଏଟା ମିର୍ଚା, ମିର୍ଚା ଅଛି। କରିଛନ୍। ମିର୍ଚା ଏଟା କେତେ ଏରିଆ କରିଛନ୍? ମିର୍ଚା ଏଟା 70 ଡିସମିଲ୍ କରା ହେଇଥିଲା। ମିର୍ଚାଟା ଲାସ୍ ହେଇଗଲାନ। ହଁ। ପାଏନ୍ର ଅସୁବିଧା ଟିକେ ନାଇଁ, ଟିକେ ହେଇନି ପାରବାର୍, ସିଆଡ଼େ ସର୍ଟ ହେଇଯାଉଛି ବୋଲିକିରି। ମିର୍ଚାରେ କେତେ ଲାଭ ପାଇଲେନ ଏଟା? ଇଟା 3,20,000 ଖଣ୍ଡେ ହେଲାନ, ଇଟା 70 ଡିସମିଲ୍ ଚାଷ୍ କରାହେଇଥିଲା। 70 ଡିସମିଲ୍ ଏରିଆରେ 3,20,000। ଏବେ ଜଣେ ଆଜ୍ଞାଟେ ଆସିଥିଲେ, ପୁରା ଖେତ୍କେ ହିଁ କୁବି ଘିନି ଆସିଥିଲେ। କୁବି ଘିନି ଯାଇଥିଲେ କି କେନ୍ଟା ଆମର ବ୍ରୋକଲି? ଆସିଥିଲି, ପ୍ରାୟ ତ ଆଏସି ଆଜ୍ଞା। ଆଚ୍ଛା, ଇନକେ ପ୍ରାୟ ଡାଇରେକ୍ଟ ଇନକେ ହିଁ ଆସନ୍? ଡାଇରେକ୍ଟ ଆଏସି। ଆଚ୍ଛା। ଭଲ୍ ବି ଲାଗ୍ସି ବୁଲବାରଟା। ହଁ। ଆର୍ ଦୁଇ ନମ୍ବରରେ ଭଲ୍ ଜିନିଷ୍, ବିନା ମାନେ ମୋର୍ ଫିଲିଙ୍ଗସ୍ ରହେସି, ଧର ଏବେ ନେଲି ଆମେ ଷ୍ଟ୍ରବେରୀ ନେଲି, କେମିକାଲ ମିଶାସନ୍ ବୋଲି ଗୁଟେ ଲୋକଙ୍କର ଭିତରେ ଫିଲିଙ୍ଗସଟେ ରହିଯାଇଛେ, କେମିକାଲ। ବାକି ଇନ ଦେଖୁଛୁ, ତୁଲୁଛୁ, ନଉଛୁ, ଆମକେ ଭଲ୍ ଲାଗୁଛେ। ଭଲ୍ ଲାଗୁଛେ। ଆପଣ ଖଉଛନ୍, ବଢ଼ିଆ ଲାଗୁଛେ। ନିହାତି, ନିହାତି। କାଣା କାଣା ନଉଛନ୍ ଆର୍ ଇଟା ତାମାନେ? ବ୍ରୋକଲି ନଉଛୁ, ଆଉ କଲର୍ କୋବି ଗୁଟେ ରହୁଛେ ଇନ। ଏବେ ତ ଫାଷ୍ଟ। ଆଚ୍ଛା, ଏଇଟା କଲର୍ ବାଲା କୋବି। ହଳଦିଆ ବାଲା। ଆର୍ ଦୁଇଟା ଅଛି। ଆଚ୍ଛା। ଇଟା ପହଲା ହେଇକରି ନଉଛନ୍ ଇ କୋବିଟା? ଆଗରୁ ଦିନେ ନେଇଥିଲି। ପହଲେ ଆଉ ଫେର୍ ଆଇଛେ, ଇ କଲର୍ ଅଛେ ଗୁଟେ, ଇ କଲର୍ ଅଛେ। ଆଚ୍ଛା। ବ୍ରୋକଲି ଅଛେ। ଦେଖିପାରୁଥିବେ, କଲର୍ କୋବି ନଉଛନ୍ ଏବେ। ହଁ। ଆଉ ଏଇଟା ବ୍ରୋକଲି ଏଇଟା ନଉଛନ୍। ବ୍ରୋକଲି ଅଛେ। ବ୍ରୋକଲି ଆଗରୁ ଖାଇଛନ୍ ଇନର୍ଟା? ହଁ, ହଁ। ଟେଷ୍ଟ କେନ୍ତା? ଢେଣ୍ଟି ମାନେ ଏଇଟା ଖାଇଲେ ବି ବହୁତ ଟେଷ୍ଟ ଲାଗ୍ସି ମତେ। ଏଇଟା, ଇ ଢେଣ୍ଟି ଖାଇଲେ ବି? ହଁ, ହଁ। ଆଚ୍ଛା। ଭିତରେ ଗୋଟେ ଅଛି ଏଇଟା। ହଁ। ମାନେ ଅଲଗା ନ ଯେନ୍ତା ଏଇଟା, ଏଇଥିରୁ ଏଇଟା ଭଲ୍ ଲାଗ୍ସି, ବ୍ରୋକଲିଟା ଭଲ୍ ରହୁଛେ। ଆଚ୍ଛା। ଷ୍ଟ୍ରବେରୀ ବି ନେଲି, ଆଉ ଗୋଟେ ଆଜି ତ ଆଚ୍ଛା, ଷ୍ଟ୍ରବେରୀ ବି। ଅଛନ୍, ବୋଇଲେ ଭୁବନେଶ୍ୱର, ମୋର୍ ଲାଗି କେଜି ଦେବ ବୋଲୁଥିଲେ, ତାଙ୍କର ଲାଗି କେଜି ବି, ଆଚ୍ଛା। 2 କେଜି ନେଇଯିମି। ଆଚ୍ଛା, ଷ୍ଟ୍ରବେରୀ ବି ନଉଛନ୍ ଏଇଟା। ଆଜ୍ଞା, ଆଜ୍ଞା। ଠିକ୍, ଠିକ୍, ଠିକ୍। ବହୁତ ବଢ଼ିଆ, ମାନେ ତ ପୁରା ଡାଇରେକ୍ଟ ଦେଖମା ବେଲେ, ହଁ। ମାର୍କେଟରୁ ସମାନ ରଖିଛେ, ହଁ। ଟିକେ କମ୍ ବି କରସନ୍। ତାପରେ ଭଲ୍ ଲାଗ୍ସି ଆସିକିରି ଡାଇରେକ୍ଟ। ତାମାନେ ପୁରା ଗ୍ରାଉଣ୍ଡରୁ ହିଁ ନେଲେ। ନିହାତି। ଏଇଟା ତାମାନେ ପୁରା ଡାଉଟ୍ ନି ରହେ ଯେ ଉଷୋ କଷା ମିଶା ହେଇଥିବା କାଣା ବୋଲିକରି ପୁରା। ଉଷୋ ସାର୍ ତ ଦଉଛନ୍ ଆଜ୍ଞା, ମାଲି କେମିକାଲ ମିଶାବାଟା ଗୋଟେ ରହିଯାଇଛେ। ତୁଲିକି ନଉଛୁ ଆଉ। ହଁ, ହଁ, ଠିକ୍, ଠିକ୍। ଆଉ ଯେନ୍ ଚାଷୀ ଦେଖିପାରୁଥିବେ, ଯେନ୍ ଚାଷ୍ କରୁଛନ୍, ଏଇଟା ଚୁଆଁଟେ କୁଡ଼ିଛନ୍ ଇ ଜାଗାରେ, ଆଉ ଚୁଆଁର ହାଲତ ଦେଖିପାରୁଥିବେ କେନ୍ତା ହିସାବେ ଅଛେ ଯେ। ତ ସବୁ କହୁଛନ୍ କି ସବୁ ବର୍ଷ ତାମାନେ ମାଏଟ୍ ପାଟି ହେଇଯାଏସି। ଆଉ ପାଏନ୍ର ଲେଭେଲ୍ ଦେଖିପାରୁଥିବେ, କେତେ ଏଇଟା, କେତେ ଫୁଟ୍ ଗାଡ଼ ଅଛି ଏଇଟା? ଇଟା ଆମର ଅଛେ ମିନିମମ୍ 22 ଫୁଟ ଅଛେ ଗାଡ଼। 22 ଫୁଟ୍? ହଁ। ଆଚ୍ଛା, ପାଏନ୍ ସଫିସିଏଣ୍ଟ ହଉଛେ? ହଁ, ପାଏନ୍ଟା ସଫିସିଏଣ୍ଟ ହେସି ଯେ, ହେତେ ଦେଖୁନ୍ ହେଟା ବି ଧସ୍କି ଯାଇଛେ। ଚୁଆଁ ବନ୍ହେଇ ଯଦି ଗଭର୍ଣ୍ଣମେଣ୍ଟ ସହାୟତାରୁ କିଛିଟା ମିଲତା, ହଁ। ବୋଇଲେ ମୁଇଁ ବି ନିଜର ହାତୁ ଖର୍ଚ୍ଚା କରିଦିଏଁ, କିଛିଟା ଆଉ ଟିକେ ବଡ଼ ପ୍ଲାନିଂରେ କରିଦିଏଁ। ହଁ, ହଁ। ମାନେ କିଛି ଗଭର୍ଣ୍ଣମେଣ୍ଟ ତରଫରୁ ମିଲତା, ଆଉ କିଛି ନିଜର ହାତୁ ଲଗେଇକରି, ହାତୁ ଲଗେଇକରି ଟିକେ ଭଲ୍ କରି, ତାମାନେ ଆମର ପଥର ପୁଥରା ଲଗେଇକରି ଗୋଟେ ଭଲସେ ତାମାନେ ଫିନିସିଂ କରି କଲେ ମାଏଟ୍ ନି ପାଟି ହେତା। ମାଏଟ୍ ପାଟି ନି, ହେଟା ଧସ୍କି ଗଲା। ଗଲା ବର୍ଷ କୁଡ଼େଇ ଯାଏଁ ହେଟା ଫେନ୍ ଧସ୍କି ଗଲାନ। ନହେଲେ ପ୍ରତି ବର୍ଷ ଆମକେ ଏଇଟା ଫେର୍ କ୍ରେନ୍ ଲଗେଇକରି ଫେର୍ କୁଡ଼ା ପଡ଼ବା, ଅଯଥା ଖର୍ଚ୍ଚା ଏଇଟା ତାମାନେ। ଅଧିକା ୱାହାତି ବଛରକ ହେଲେ ନି ହେଲେ 30-35 ହଜାର ହେନ୍ତା ହିଁ ଖର୍ଚ୍ଚା ହେଇଯାଉଛେ। ବିଲକୁଲ, ବିଲକୁଲ। ଆଉ ମୁଇଁ ମୋର୍ ତରଫରୁ ବି କହେମି, ଯେନ୍ ବି ସରକାରୀ ତରଫରୁ କେନ୍ ଅଫିସର ଯଦି ଆମର୍ ଭିଡିଓକେ ଦେଖୁଛନ୍ ତ ଟିକେ ଦେଖବେ ଇଥିର୍ ଉପରେ। ଆଉ ଲୋକେସନ୍ କେନ୍ଟା କହିଦେବେ ଇଟା? ଗାଁ ହଉଛେ ଆଡାନଡୁଙ୍ଗରି, ଝନିପାଲି ପଞ୍ଚାୟତ, ବ୍ଲକ ହଉଛେ ଆଗଲପୁର, ଆଉ ବଲାଙ୍ଗୀର ଜିଲ୍ଲା। ଠିକ୍, ଠିକ୍। ମୋର୍ ନାଁ ହଉଛେ ବୀରେନ ଭୋଇ। ତ ଇଟା ଦେଖଲେ ସବୁ ଚାଷ୍ ଯାହା କରିଛନ୍। ଆଚ୍ଛା, ଇଟା ଯେତେ ବି ଚାଷ୍ କରୁଛନ୍, ଲାଭ୍ କେତେ ପାଉଛନ୍ ମନ୍ଥଲି କି ଇୟରଲି ହିସାବେ? ଗୁଟେ ପାଖାପାଖି, ସବୁ ତ ହିସାବ କିତାବ କରି ନି ହୁଏ, କାଟି କୁଟା କରି ତାମାନେ। ସବୁ କାଟିକରି, ମିନିମମ୍ ଖର୍ଚ୍ଚା ବାର୍ଚ୍ଚା କାଟିକରି, ବିକ୍ରିଟା ତ ଅଧିକା ହଉଛେ, ଖର୍ଚ୍ଚା କାଟିକରି ମିନିମମ୍ ମୋର୍ ଇଥର ଟିକେ ବଢ଼ିଛେ ଗଲା ଥର ତୁ। ଡ୍ରିପ୍ ଇଟା ମଲଚିଂ କରବାରୁ, ସାରର ପ୍ଲାନିଂ ଟିକେ ଅଧିକା କରବାରୁ ହାରାହୁରି 3.5 ଲକ୍ଷ ଖଣ୍ଡେ ମୋର୍ ବଢ଼ିଛେ। ଇଥର ହାରାହୁରି 10 ଲକ୍ଷ 20-22 ହଜାର ଖଣ୍ଡେ ହେଇଯିବା, ଇ ବର୍ଷର କଥା ମୁଇଁ କହୁଛେ। ସବୁ କାଟିକରି? ସବୁ କାଟିକରି। ସବୁ କାଟିକରି ଲାଭଟା ଖାଲି 10,20,000 ପାଖାପାଖି। ଲାଭ ଖାଲି। ଲାଭଟା ଖାଲି। ନିଜେ କମଉଛନ୍, ତାର୍ ସାଙ୍ଗେ ସାଙ୍ଗେ 10 ଲୋକକେ ଚାକିରି ଦଉଛନ୍। ସେ 10 ଲୋକକେ ତାକର୍ ପାଖାପାଖି ମାସକ 6-7 ହଜାର ଟଙ୍କାର ସାଲେରୀ ଦଉଛନ୍। ଗାଁର୍ ଯେତେ କାମ୍ କରୁଛନ୍ 8-10 ଜଣ, ସେ କହେଲେ। ତ ବହୁତ ବଢ଼ିଆ ଜିନିଷ୍ ଇଟା। ତ ଇ ଟାଇପ୍ର ଜିନିଷ୍ ଆମର୍ ଯୁବପିଢ଼ି ଯେନ୍ମାନେ ଘରେ ବସିକି ରହିଛନ୍, ସେ ଶିଖବାର୍ କଥା। ଆଉ ଏନ୍ତା ଚାଷବାସ କରବାର୍ କଥା, ଯାହାର ଜମି ବାଡ଼ି ଅଛେ। କିନ୍ତୁ ଦେଖିପାରୁଥିବେ, ସେ ଗୁଟେ ୱାଟର ପମ୍ପ ସେ ଜାଗାରେ ଲାଗିଛେ, ପାଏନ୍ ପମ୍ପ ଲାଗିଛେ। କେତେ ସେଟା, 5 HP ର କେତେ? 5 HP। 5 HP ସେଟା ଲାଗିଛେ। ସେଥିରେ ହିଁ ସବୁ ଏରିଆକେ ପାଏନ୍ ସପ୍ଲାଏ କରି ଦଉଛନ୍, 11 ଏକର କଭର ହେଇଯାଉଛେ। ତ ଇନୁ ଆମକେ ତାମାନେ ଗୁଟେ ଶିଖବାର୍ ଲାଗି ମିଲୁଛେ ସବକେ କି ମେହନତ କରବାରଟା ବହୁତ ଜରୁରୀ। ସେ ଥଉ ନି ଥଉ, ଯେନ୍ ଅବସ୍ଥାରେ ଆପଣ ଅଛନ୍, ସେହି ଅବସ୍ଥାରୁ ହିଁ ତାମାନେ ମେହନତ କରବାରଟା ବହୁତ ଜରୁରୀ। ଆଉ ଯେନ୍ ବି ଚାଷୀ ଏନ୍ତା ଚାଷ କରସନ୍, ତ ଆମକେ କଣ୍ଟାକ୍ଟ କରବେ, ଆମେ ବି ତାକର୍ ପାସ୍କେ ଫେର୍ ଯିମା। ଯେ ବି ବଢ଼ିଆ ସକ୍ସେସଫୁଲ୍ ଚାଷ କରୁଛନ୍, ତାକର୍ ଚାଷ୍ ଅଲଗା ମାନକୁ ଦେଖେଇକରି ଫେର୍ ପ୍ରୋତ୍ସାହିତ କର୍ମା ବାକି ଚାଷୀମାନକେ ବି। ତ ଇଟା ଥିଲା ଏ ଭିଡିଓରେ ଡିଟେଲ୍ ଇନଫର୍ମେସନ୍। ଭିଡିଓ ଭଲ ହେଇଥିବା, ଭିଡିଓକେ ଲାଇକ୍, ସେୟାର କରବେ ଆଉ ସବସ୍କ୍ରାଇବ୍ କରବେ ଏନ୍ତା ନୂଆ ନୂଆ ଭିଡିଓସ୍ ଦେଖବାର୍ ଲାଗି।